ওহাবি অলে আত্তাহিয়াতি বে নাই। اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ويغفر الذنوب جميعا। আল্লাহ, ফার বরাবর গুনাহ গইজ্যি, তুঁই একখানা কুদরতির ফর মুড়ি দি জুল গরি দঅ। এত বড় বখিল, এত বড় হারামি, এত বড় নিষ্ঠুর। মা-বাফর লাই দোয়া গরি দে, দোয়া অইবো দে, দোয়া মাসুরা ইবে ইতারা ন ফরে। ইন হই দে বউত সুন্নিত্তে খারাফ লাগে, ইতা নানার বাড়ি এডে, নইলে অউর বাড়ি এডে। আঁর ইন ফোয়া না, এডে আইস্যি দে তবরুক খাইবাল্লাই। সুন্নিয়তর হতা হইলে আশিকে রসুল অলর মুকুত আঁসি তো আইবো। শেরে বাংলা হুজুরে বউত জনরে তুলি দিতু। হেই, কমবখত, উঠ! এরে লোক তুলি দিতু। কে? হঅ, তোর মুকুত আঁসি নাই, তুই আঁর নবীর দুশমন। বউত তুলি দিয়ে শেরে বাংলা হুজুরে। সালাতুন ইয়া। উগ্গো মানুষ মরি গেইয়ে দে ইবে বদকার, কবরত শোয়াই দিয়ে দেও বদকার, কিন্তু কেয়ামতর মাডত উডিবো দে নেককারর কাতারত। খডে উডিবো দে? তো ফেরেশতা অলে হইবো দে, আচ্ছা খুদা, এই মানুষ মরিবার সময় বদকার, কবরত শোয়াই দিলেও বদকার, নেককারর কাতারত কেনে আইয়ে? হদ্দে হয়, ইবার উগ্গো অ্যাকাউন্ট আছে, ইবার সোয়াবর উগ্গো অ্যাকাউন্ট আছে। এই অ্যাকাউন্টর মইধ্যে জইম্যে দে, ফোয়ালে নামাজ কালাম ফরি ফরি দোয়া গইজ্যে দে, আল্লাহুম্মাগফিরলি হইয়্যে দে, এই দোয়া ইন বিয়াগ্গিন ইবার অ্যাকাউন্টত জমাইয়ে। ইবার অ্যাকাউন্টত, ইবা মারা যানর ফর চাইরদিন্যা গইজ্যে দে, ইন অ্যাকাউন্টত জমাইয়ে। চাল্লিশে গইজ্যে দে, ইন অ্যাকাউন্টত জমাইয়ে। ছা আলুড়ি দিয়ে দে ইন অ্যাকাউন্টত জমাইয়ে। ছমাসি নমাসি বছরি ফাতেহা গইজ্যে দে অ্যাকাউন্টত জমাইয়ে। ইদ্যা ফিতারা আছে দে ঘরত 10 জন, নেলাই দিয়ে দে 12ও। আঁর হইলজা টুরা মা-বাফর লাই দুয়ো দেঅ। সোয়াবগিন এডে অ্যাকাউন্টত জমাইয়ে। কোরবানর সময় গরু কিন্যি দে ইয়ার সাত শরিক আছে, নবীল্লাই দিই এক শরিক, জামাই বউল্লাই দুই শরিক, তিন শরিক গেলে আরো চাইর শরিক, এডে বেলা আঁর মা-বাফর লাই দুই শরিক, দাদা দাদিল্লাই দুই শরিক। এই ইতারা কোরবান গইজ্যে দে, শরিক দিয়েরে সোয়াবগিন জমাইয়ে। মসজিদত মাইজ্যে দান গইজ্যে দে 10 বস্তা সিমেন্ট, 20 বস্তা সিমেন্ট, মা-বাফল্লাই সোয়াবগিন অ্যাকাউন্টত জমাইয়ে। হজ গইত্যো গিয়ে, এডে মা-বাফল্লাই উমরা গইজ্যে, সোয়াবগিন এডে জমাইয়ে। মা-বাফল্লাই বড় হজ গইজ্যে, সোয়াবগিন এডে জমাইয়ে। সুতরাং এত বেশি সোয়াবর ফাঁয়ার অই গেইয়ে দে, ইবারে আজি আঁই নেককারর কাতারত তুলি দি। বড় গরি হঅ সুবহানাল্লাহ। তাইলে ফুজিঅলর ফক্ষত্তুন সব সময় মা-বাফর লাই ইসালে সোয়াব গর। অলি অলর লাই ইসালে সোয়াব গর। এতাল্লাই আঁরাত্তে সুন্নি অলত্তে ইসালে সোয়াব আছে। মুনাজাতর মইধ্যে এনে শুরু গরেদ্দে, আল্লাহ তোঁয়ার পেয়ারা রসুলর রওজায়ে পাকত আজিয়ার এই ওরস শরীফর সোয়াব ফোঁছাই দিঅ। আওলাদে রসুলিল্লাহ, আনসারে রসুলিল্লাহ, আসহাবে রসুলিল্লাহ, আশিকে রসুলিল্লাহ, আজওয়াজে মুতাহহারাত, রিদওয়ানুল্লাহি তাআলা আজমাইন রওজায়ে পাকত ফোঁছাই দিঅ। জুমলা শুহাদা, জুমলা সাহাবা, জুমলা তাবিইন, তবে তাবিইন, আইম্মায়ে মুতাকাদ্দিমিন, মুতাআখখিরিন। এইভাবে হুজুর গাউসে পাক, খাজা গরিবে নওয়াজ, মাইজভান্ডার দরবার শরীফ, ইমাম গাজী শেরে বাংলা হুজুর, শাহেনশাহে সিরিকোট, হযরত আমির শাহ পটিয়ার, বেগ্গুনর নামে নামে নামে, যে হুজুরত্তু যেদুগুন অলি আল্লাহর নাম মুখস্থ আছে, সোয়াব বেগ্গিন দেঅনর ফরে, হইলজার টুরা মা-বাফর সোয়াব দেঅনর ফরে, এবেলা হদ্দে, আল্লাহ, তুঁই দয়া গরি, মেহেরবানি গরি আঁরার গুনাহ মাফ গরি দঅ। অলি অলর উসিলা দি আঁরার গুনাহ মাফ গরি দঅ। আমিন হঅ না। আল্লাহ, আঁরার রিজিক ফরাগত গরি দঅ। আঁরার ফুজির বেয়ারাম, তাদের সুস্থ রাখ। ব্যবসা বাণিজ্য গরের, তরক্কি দঅ। বিদেশ যাইন্যা তালি ফার গরাই দঅ। বিদেশর জমিনত আসমানি বলা, জমিনি বলা, ইন বিয়াগ্গিন হই দে হঁত্তে? আগে সোয়াব রসানি গরি ফেলাই। আগে কি জি? ওই আঁরা ন মাতি, আগে সোয়াব রসানি ন গজ্জি। নবীত্তো লইয়েরে মা-বাফ ফইয্যন্ত বিয়াগ্গুনরে সোয়াব ন দি। ইয়ার ফরদি আল্লাহত্তুন চাই দে না। ওহাবি অলর মুনাজাতর মইধ্যে, খোদার কসম গরি যাইর, ইতারার সোয়াব রসানি নাই। ইতারা আত তুলতে হইবো দে, খোদা আঁরারে কুত্তা দিঅ, গঞ্জি দিঅ, লুঙ্গি দিঅ, আরো আন্ডারওয়ার গো দিতে হঅ। বুঝছো? সোয়াব রসানি ইতারাত্তে নাই। আঁরার সুন্নি অলত্তে ইসালে সোয়াব হয়, ইসালে সোয়াব। সোয়াব রসানি গর। এই যে চাইরদিন্যা আঁরা গরি। চাইরদিন্যা অনরা গর না ন গর? 5 দিনে, 5 দিনে গর, 5 দিনে। এনে আঁই হইত্তারি, এনে নাম লই দে চাইরদিন্যা, গরদ্দে 5 দিনে। কিল্লাই? আজিয়া ফইয্যন্ত জামাই যেঁত্তে নোয়া নোয়া ফইল্লা দিন বেড়াইত যাই। ওয়া, হডে যদ্দে? হদ্দে চোরা বেড়ানিত। কি বেড়ানি? যাদ্দে দিন দুইজ্যে, মাইক্রো আটাশ তোঁয়ার লই। তঅ হদ্দে চোরা বেড়ানি। চোরা বেড়ানি আঁরা দেক্কি। আঁরার বড় ভাই তারা শাদি গইজ্যে দে, আঁরার দুই-চাইর-দশ বছর। ফাতিলা ভরিয়েরে বাতাসা, জিলাফিলা। এত মিট্টা আর আরিয়া আছিল। আনি কেরর তলা লুকাইয়্যে। আঁই দেক্কি। আঁই দে বদ্দা, ইন কি? হদ্দে ন মাতিস, আঁই রাতিয়ে মত মত তোর তালরি যাইয়ুম রাতিয়ে। তই আঁই ন হই কিছু। ইবা ইন লইয়েরে হঁত্তে গেইয়ে বঅ, আল্লাহ জানে। ইবা বেড়াইটেড়াই আইয়েরে আবার কেতাখানি জাবাই ঘুম গেইয়ে। ফজরে ডাইক্কে মা তোরে উডি। আল লঅ, যাবি গই, বিলত যাবি গই, কাজ গরিবি গই। ইবা যে রাতি বেড়াইত গেইয়ে মা-বায়েও হইত ন ফারে। আড়াইল্যা ফাড়াইল্যা হইন ন ফারে। ইবার নাম অইলদে সরা বেড়ানি। এনে, ইয়া বাফ ফুত বেয়াগগুন মাইক্রো আস্তুয়ান লই যার, তো হদে সরা বেড়ানি। তই ইয়ো, চাইরদিন্যা নাম আঁরাত্তে, গরদে ফাঁচদিন্যা। কিয়া? দুশমনে রসুলর মাইয়াফুয়া ঘরে ঘরে আনি ঠালাই ফেলাইয়ে দে সুন্নি অলর এডে। ইনোরে জি শিখাই দিয়ে দে অর বাফে, অ জি, নাজাইজ বুলি ন হইস, ফিডর আড্ডি লারি ফেলাইবো। তো কি হইবে? তোবা, চাইরদিন্যা কেনা খায়, আঁরা ন খাই, শক লাগে, হবুক তোবা। আস্তে আস্তে কুল্লারি দিস। কুল্লারি দিস। তে চাইরদিন্যার জাগাত ফাঁচদিন্যা গরে সুন্নি অলে। নাম দেদে চাইরদিন্যা। আচ্ছা, আচ্ছা, যারার এলম আছে ইতারা গরেদে চাইরদিন্যা। আর কিন্তু বউর হতা উনিয়েরে গরেদে ফাঁচদিন্যা। কিন্তু ফাঁচদিন্যার মাঝে হনো সোয়াব নাই। না বলে কিয়া? وذكرهم بأيام الله لأنه لكل صبار شكور. আল্লার হতগুন নির্ধারিত দিন রাইক্যে, চাইরদিন্যা, চাল্লিশা, ছমাসি, নমাসি, বছরি, এডিল্লা নির্ধারিত দিনর ভিতরে খোদার নিয়ামত তালাশ গর। ফত্যেক দিন ন, নির্ধারিত দিনত। বড় গরি হও সুবহানাল্লাহ। 4 দিন অইবো নির্ধারিত দিন। কেনে? উগ্গয়া মানুষ মারা গেলে শোক ফালন গরিবো দে 3 দিন। শোক ফালন হদিন? 3 দিন। হাদিসে হদ্দে 3 দিন। হডিল্লা গরিবো দে? চুলাত অইন ন জ্বালিবে, রান্না বান্না ন গরিবে, আড়াইল্যা ফাড়াইল্যা অলে আনি খাবাইবো, আত্মীয় স্বজন আনি খাবাইবো, এতাল্লাই চুলাত অইন ন জ্বালিবে। জ্বালা না? ও আঁরাত্তে জ্বালা না? এক নম্বর। দুই নম্বর অইলদে, এই স্বামী স্ত্রী দেখা ন গরিবে, দাড়ি মোচ ন কাডিবে, আজাইয়া ফাড়াইয়া খঅর ন ফিঁদিবে, শোকাহত ফরিবারের সদস্য হিসেবে 3 দিন খাডাইবে। 3 দিন গেলে গই, এবেলা যেবে দিন আইসিবে হন দিন? আবার হ। 4 দিনের করণীয় কি? কোরআন শরীফে হদ্দে, এই যে অনরা 4 দিনের দলিল লেখি রাখ, আঁরত্তুন ইয়ান ন আছিল। মাওলানা মফজল আহমদ নঈমী হুজুর বসি দে, আঁর কথা বই তুঁই শুন, আঁই আছি। হ, চাইরদিন্যার দলিল দে তো। অথচ আঁই মাডত ওয়াইজ করি, কিন্তু চাইরদিন্যার দলিল দিন ন ফারি। হদ্দে লেখ, إذا حضر القسمة, আবু সাবল, ভুল অইলে হইয়ু, إذا حضر القسمة أولي القربى واليتامى والمساكين. 4 দিনের দিন মানুষ মরি গেইয়্যে দে, এবার সম্পত্তি ওয়ারিশর ভিতরে বন্টন গরন। কিসমাত শব্দর অর্থ সম্পত্তি বন্টন, অর্থাৎ বউ হআনা ফাইবো, ফুছি হআনা ফাইবো, বউরগিন ফইলা তুলি দিবা 2 আনা, তারফরে 14 আনা, 14 আনা ভাই বইনে ভাগ গইত্তো যাইয়েরে এত সুন্দর ভাগ গরিবা দে। ولِلذكر مثل حظ الأنثيين, দুগো মাইয়াফুয়া যেদ্দুর, উগো মরদফুয়া এদ্দুর, বড় গরি খও সুবহানাল্লাহ। তখন তো বিরিয়ানি তাইবো দে। আচ্ছা, মাইয়াফুয়ারে আল্লায় ঠগাইয়ে দে না, খামখা দি? ন ঠগায়। বাফত্তুন দুয়ানা ফাইলি। বিয়ে দি ফেলাইলে জামাইত্তুন দুয়ানা ন ফঅর না? অদো, অদো, চাইরানা নইগি, তো ঠগাইলো করে? কোরআন শরীফের আয়াত। হদ্দে 4 দিনের দিন সম্পত্তি বন্টন করিবে। সম্পত্তি বন্টন গইত্তো যাইয়েরে চেয়ারম্যান লাইবো, মেম্বার লাইবো, আড়াইল্যা ফাড়াইল্যা মুরব্বি লাইবো। ইতারা বইয়েরে হিসাব কিতাব গরি বন্টন গইত্তে গইত্তে দেরি অই যাইবো গই। তই এলা দেরি অই যাইবো দে। মইয়তর মালত্তুন উগ্গয়া খানা তইয়ার গর, মইয়তর মালত্তুন উগ্গয়া খানা তইয়ার গর। খানা তইয়ার গরি এবার শুধু এই বিচারক অলর ন, উলিল কুরবা, প্রতিবেশী অলরে খাব, ওয়াল ইয়াতামা, এতিম অলরে খাব, ওয়াল মাসাকিন, মিসকিন অলরে খাব। 4 দিনর দিন এক নম্বর অইলদে সম্পত্তি বন্টন, দুই নম্বর অইলদে খানা ফিনা। চাইরদিন্যা ফাতিয়া দুই নম্বরত, এক নম্বরত অইলদে সম্পত্তি বন্টন। কিয়া? সম্পত্তি বন্টন গরি দিলে বলে এই মইয়তর রুহ বেশি শান্তি ফায়। বড় গরি হও। খদা, আঁই তো ঠাস গরি আই ফেলাইলাম, আঁর ফুজ্জিরে সম্পত্তি ইন বন্টন গরি ন ফাইল্লাম। অদো, অদো ফাইয়ি নি? তে তাইলে এ সমত মাইয়াফুয়া মঅত তাইলে জিজির ফরে যাইতো ন দু। অ মা, ন যাইস, 4 দিন বর থাক। ফুরানা মাইনষে হইবো দে, বাংলাদেশর ইনিন হত্তুন জানের? অ মা, 4 দিন বর থাক। ওই 4 দিনর দিন সম্পত্তি লই যাইবাল্লাই। তই বন্টন গইল্যো। তই ঝিয়া অলে ফাইলে এক্কানি, ফুতানি ফাইদে দুইখানি, এভাবে ফাইদেরি। তই বইন অলরে হইবো দে, বইন, আঁর বাফ যেত্তে মারা গেইয়্যে, 3 দিন শোক ফালন গরি ফেলাই। আজিয়া 4 দিনর দিন তোরা বেয়াগগুন সম্পত্তির মালিক অই গেইয়োস। তে কোরআন শরীফ অনুযায়ী, অ বইন, তোরার সম্পত্তি তোরা লই যা গই যা। তে বইন অলে হইবো দে, ভাই, তোরার ভিতরে খোদার ডর আছে দে, তোরা আল্লাহওলা দে। আজিয়া 4 দিনর দিন কোরআন শরীফর আমল গরি আঁরার সম্পত্তিন আঁরারে দি ফেলাইলি, অ ভাই, আঁরা অত্যন্ত খুশি অই। তই আঁরা ফাই আবার ফুনরায় তোরারে গছাই দির। কিয়া, আঁরা বঅর ভিডা উরি যাইয়্যুম, ফুজ্জি লইয়েরে বেড়াইয়্যুম, আঁর বঅর ভিডাত আইস্যুম, এতাল্লাই তোরা চই ফুরি খা। এডিল্লা হইয়েরে যদি হনো বইনে ভাইয়র সম্পত্তি ফেরত দে, এদিনত্তি বলে ভাইয়ল্লাই হালাল, ভাইয়ে বইনরগিন চই ফুরি খাইলে হালাল। সুবহানাল্লাহ। আর 4 দিনর দিন যদি সম্পত্তি বন্টন ন গর, ইনর নামও ন লঅ, ফলে আর উডন ফুরাই ফেলাইয়ো, এক গলাও, এক টাল, এতর এতর গাট্টি বাঁধি, অ বইন, এবেলা যা গই। ফলে আর ফাতিয়া গইজ্যে, ইন তোরার গুষ্টি লইয়েরে সারাই বিলে খা গই। ফলে আর দি বইনরে দুঁরাই দিয়ো, সম্পত্তির হতা ন হঅ। এই 5 দিনর দিন বইনর সম্পত্তি যে ভাইয়ে চই খাইয়ে, ইতাল্লাই শবে বরাত নাই, শবে কদর নাই, হজ নাই, উমরা নাই, কিচ্ছু নাই, ফরেয়ার হক খার বুলি ইতে এতাল্লাই। কোরআন শরীফর ফয়সালা কত সুন্দর। ইন হইলে তিত্তিরে ফিডে ফিডে বাজিবো। খদা অনে কিল্লাই শুধু দৌ দি আঁরার বেসাল বাজাই দিবে? সালাতুন ইয়া। سلام يا حبيب الله عليكم. গোস্যা অইলে অনে হন। এতাল্লাই চাইর দিনে। আর ওয়াহাবি অকলে তো চাইর দিনে গইত্ত ন, কিয়া? ইতারা ভূমিদস্যু, ইতারা ফাইলে কবরস্থান ঠাইলে এরে মাদ্রাসা বাঁধি ফেলিবো। এরে তো ভূমিদস্যু। চাইর দিনে গইল্লে তার গসব গরি খাই ন ফারে। তাইলে চাইর দিনর ফিরে এনে গদ দে, বইন অক্কলর আলাপ সালাপ গরি ফেলো গই। বুইজ্জ? ওই তো মৌখিকভাবে ইয়ান হইলে অইবো। অ ভাই, তোরা সই ফুরি হা। আঁরাত্তে যেত্তে লাগে এত্তে নিয়ুম। আঁরা আলে দিলে দি ফেলাইলাম। তাইলে ভাই ইলে হালাল। তে এই হতা লুকোই রাখি, সম্বত্তির হতা লুকোই রাখি, ফলে এরে গাট্টি বাঁধি দি দুয়ার দেখিলে। ছায়া লুড়ি আঁরাত্তে বানাই। ইয়া সমাজত যেবে ডঁন মানুষ অয়, এবে শঅরত উডি গই। ফল্লার বরত উইট্টে, আঁই উডি ন ফাইত্তাম। ফোয়াছা ফরাইবাল্লাই উডি গই দি। তে এডে উডি ফোয়াছা, বউঝি, বেগ্গুনরে ফারামর কুরা বানাই ফেলাইয়ে। বছরর হনো ফিডা আডা অয় তারা বানাই ন জানে। এই রান্না বান্না গরে দে এডে অইলে মসল্লা চামিচ দি দে দে। বুয়ো গরি ফেলার, বেগ্গিন ধোয়া ফালা বুয়ো, ফল্লা টানা বুয়ো, বেগ্গিন বুয়ো। তে মান, এহন ছায়া লুড়ি দঅন বইলে দুক্কুন ন ফইজ্জে। তে ইয়ানে মুলই দুয়ো উগ্গোর হাছে গেইয়ে, ওই যিইন দুশমন রসুল। ইইন হয় দে বা, ছায়া লুড়ি মায়া লুড়ি দরকার নাই, ফুরানা কুসংস্কার। এক কাম গরো গই, এতিমখানা চইল দি ফেলো গই, গোস্ত দি ফেলো গই। হন না ন হন? অথচ ইতে ছায়া লুড়ি সম্পর্কে বুইজ্জে না? না মুলইয়ে বুইজ্জে? কিতাবত লেখে দে, কিয়ামতর মাডত সূর্য বলে এত বেশি তেজ অইবো দে, মাথার উদ্দি আইবো, হাছে আইবো দেরি। এহন 9 কোটি 13 লাখ মাইল দূরত্তুন সূর্যর ফিট দিয়েরে তাপ দের দে, সহ্য গরি ন ফারির, এসি লাগান ফরের। আর মাথার উদ্দি আইলে শরীলরে ঘামতে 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 হানর লতি পর্যন্ত ডুবি যাইয়ুম। হায়রে, রুহ ধরফরাইবো দে ছায়ার লাই, ছায়া হডে ফাইয়ুম। হয় দে ফিডা আডা বানাইয়েরে, আলোয়া দিয়েরে, তিন মসজিদর মুসল্লি, ফাঁচ মসজিদর মুসল্লি, সাত মসজিদর মুসল্লিরে সুন্দর গরি ফিডন ফাতিয়া দি খাবাই দিলে, খালি কিয়ামতর মাডত মাথার উদ্দি আইয়েরে ফিডা ইউন বিয়াগ্গুনে তোঁয়ারে ছায়া দিবো। তাইলে নাম অইদে ছায়া লুড়ি। নাম অইদে কি? চট্টগ্রামি অলে সংক্ষেপে হদে ছা লুড়ি। তাইলে আঁরার সমাজর মাঝে ইন আছিল না ন আছিল? জারত বানাইতে তহন হষ্ট ন অয়। ফারাইল্লা মাইয়ফোয়া ভাঙ্গি আইস্যে। অতে এক খিলি ফান খাইয়ে, না বেলা বিস্কুট এক কাপ চা খাইয়ে। এনে মেলতে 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 আতাশ টুয়া মেলিলি। এলা তুঁই উডো, আঁই বই। ফারাইল্লা অলে গরি ফেলি। এই ছায়া লুড়ি পর্যন্ত কমবখত দুশমন রসুল মুলই অলে মাইনষরে হদে, ইন বেগিন কুসংস্কার, ইন তুলি দঅ, মেরাজ ইন কুসংস্কার, বরাত ইন কুসংস্কার, বেগিন কুসংস্কার হই হইরে তুলি দের না ন দের? তাই উগ্গরে হয় দে আচ্ছা, তোরার লাই কিছু নাই কিতাবত এনকা? আঁরার তো কিতাবত বউত কিছু ফায়। হদে ভাইয়া, আঁরার মাথা ও সাতাড়ে কিছু আছে, সাইডে এড়ো কিছু নাই, আসা বিলি। হদে আঁরার ইসলামত কিছু নাই দে, ইয়ানর ফরিচয় অইল দে আঁরার মাথা, মাথা, মাথা। আচ্ছা, হদে তোরা এত নাইত গরে বস। হদে নাই ন লাগে। আর উগর উগর আছে বিলে, ট্রেডিং আছে। উগর উগর আছে বিলে, শুক্রবার দিন বাজারত ফইর ফের খালা করি বিলি, মুদা আছে ইন্দে। তা হদে নাইত ছাড়া তো অন্য কে আসাইলে ফোরায়। হদে আঁরার চামড়াইন গন্ডার চামড়া ডইল, এটা ফোরানি নাই। বিলেটর ফোঁচন দিলেও ফোরাইতো ন। দুশমন রসুল বেয়াগগিন তুলি দিবার লাইগ্গে দে, বেয়াগগিন বেয়াগগিন তুলি দিবার লাই। চাল্লিশে কি? যেন আঁরাত্তে এখনো চাল্লিশে আছে, তবে তাৎপর্য বেয়াগগুনে কি জানে না? আঁই যদি হই, ও চাল্লিশে ইবে কি? 40 দিনর দিন ফাতিয়া দি দে হুজুর। ইয়ান ছাড়া আর কিছু হইত ফারিবো না? আঁই হইতলে। মইয়তরে খাইট্টেত তুলি 40 কদম মঞ্জিল গরে না ন গরে? 10 কদম বাদে বাদে কান্ধ বদলে না? 40 কদম মঞ্জিল গরে। মঞ্জিল শব্দর অর্থ অইদি ঠিকানা। মঞ্জিল শব্দর অর্থ কি? যেন আঁরাও দোয়া গরিবার সমত হই দি, আল্লায় অনরে মঞ্জিলে মকসুদত ফৌঁছাই দঅক। হই না ন হই? মঞ্জিল শব্দর অর্থ অইদি ঠিকানা। হয় দে হার ঠিকানা? ধড়গানত্তুন রুহ বাইর অই গেইয়ে দে। ধড় ইয়ান গেইয়ে গই হবরত। রুহান বলে ওই 40 কদম মঞ্জিল গইজ্জে দে। এড়ে বুতুর ঘুরি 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 থাই যায়। আতিনে দুয়ারদি খোলা ফাইলে এডে গলে ঘরত। বারিশ দি দুয়ার খোলা ফাইলে গলে। কিল্লাই? ফলে নামাজ ফইজ্জে দে এডে দোয়া গইজ্জে, আল্লাহুম্মাগফিরলি ওয়ালি ওয়ালিদাইয়া। এন হই দোয়া গইজ্জে দে, এই কোরআন শরীফ ফরি দোয়া গইজ্জে দে, দান খয়রাত গরি দোয়া লই গইজ্জে দে। এই ইন লইবার লাই খুসা বানাইয়েরে গলে বলে খুসা। সুবহানাল্লাহ। তো এতাল্লাই আঁরার বুড়াবুড়ি বুজুর্গ আলেম অলে হই দমা, তোঁয়ারা আঁজইন্যা বেল ডুবি গেলে আঁইডা ফানি বাআর মিক্কে মেলা ন দিবে, তোঁয়ারার বুড়াবুড়ির রুহ ঘরর দুয়ার আইয়ে দে, তোঁয়ারাত্তুন সওয়াবর গাট্টি লই যাইবার লাই। আতিক্কে আঁইডা ফানি ইতারার গঅত ফরিলে, অবুক, কাঁদি কাঁদি যাইবো গই দে, বদদোয়া দি যাইবো গই দে। যেত কামাইবা কামঅ, লেসি ফিডি লত ফাইতা ন, বদদোয়ার মালিক অইবা দে। এতাল্লাই আঁজইন্যা বেল ডুবিলে খবরদার ফানি বাদ্দি মেলা ন দিবে। ফুরানা মাইয়্যাফঅলে ফানি বাইদ্দি ফেলাই না, জাম্বরি রাই দি, ফজর সূর্য উঠিয়র। আচ্ছা, ইন হইবাল্লাই, এহন ইন শিখাই দে বউরে ওরিয়ে, হনে শিখাই দে? এখন ওরি আছে না? ঘরত যাইছে, তো ওরি বদুন ও ফ্যান বিদি বলি। ঠিক, ঠিক। ওরি হুনলো, বহুললো, হারামজাদি চিনতে ঠোঁট বেয়াগ্গুনরে করিলে লাল। মরতফল বউত ভদ্র। ফোয়া ডঁর অইয়্যে, যেত্তে ফোয়া শার্ট গাত দের, হদে, ওবুক, আঁর ফোয়া শার্ট গাত দের, আঁই গাত দিলি কেনে, আঁই আজ এত্তে লতি পাঞ্জাবি গাত দিম দে। বয়সে উঠিলি তারা কি গাত দে? কিয়া, ফোয়া শার্ট গাত দে দে। মাইয়ফলত্তে শরম ইয়ান নাই। এবার যত বুড়া অর এত ফোয়ার কতরা লই দিয়ে, ঢিলা লাগে থ্রি পিস। ভদ্র অই যাও গই। সময়ে সময়ে ভদ্র অই যান ফরে। কি হইতাম চাইর, উনো। এই যে আঁইডা ফানি বাআরে ন ফেলায়, বুড়াবুড়ির রুহ বলে ঘরত থাকি, ঘরত থাকি। এতাল্লাই 40 দিনর দিন রুহ বলে ভিডা ছারি যাইবু গই। এতাল্লাই ফাতিয়া দিয়ারে বাফে যেরিলে শার্ট ফিন্দি, পাঞ্জাবি ফিন্দি, এরিলে পাঞ্জাবি কিনিবে, এরিলে লুঙ্গি কিনিবে, এরিলে গঞ্জি কিনিবে। উজুর যাইবে, চাল্লিশে টানিবু, এবারে ঘরর ভিতর বেয়াগ্গিন ফিন্দাই দিবে। ফিন্দাই দেওয়ানর মানি অই দে, তোঁয়ার বাফরে ফিন্দাই দিলে দে। ইয়া থার্ড ক্লাস হঅর হতিন লইয়ে, মুলুই কয় দে, ওডা আঁই গরিব অইলে এরিলে থার্ড ক্লাস ইন ন ফিন্দি। দেওয়া যায় তো লই যাই দে রে, খালি কি করি দি ফেলি। এ বেচারার দ্বন্দ্ব অইলো, তে বেচারার ভিডে, এবারে হঅর দঅ লংক্লথ। ইন হতা অইলে? হঅর চোঅর ভালা গরি উজুররে ফিন্দাই দি। তারফরদি রান্নাবান্না গরি গাট্টি বান্ধি দি। তারপর আস্তে গরি হুজুররে বুড়াবুড়ি অলে উজল বাত্তি জ্বালাইতো। ঘাঁডার আগা ফার গরাই দিলে, অর্থাৎ ভিডাত্তুন বাইদ্দি নিয়ালাই দিবো দিয়া, রুহরে ইজ্জতর সহিত ফঁত দিয়ারে। ইয়ান নাকি কিতাবত বড় না, ইন কুসংস্কার। ওডা, নোয়া নোয়া বাইন বাইর অইলি রাবাইল্লে ছুরি উনি দি গলাই দঅ দে, ইন কি সংস্কার না? ইন হন কিতাবত আছে দে, কোরআন শরীফত আছে না? রাবাইল্লে ছুরি উনি দিয়ে বাইন ফোয়াদ। নোয়া নোয়া মরিচ বাইর অইলে ফাইস্যা উনি ফোয়াদ, ইন কোরআন শরীফত আছে না? ইন কেনে গড়গড়াই গল? খালি দলিল, খালি দলিল। আরে মা, কত এলাম, একবারে সুইচ গেটর ফানির ডইল্যে বলখাত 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 গরে। দলিল তো আনতে। তেমুনি ফঁতত কামাল সাহেব ফাইপ গারি দিয়ে উগ্গো। মাইনষে ফানি খাইলি সওয়াব অইবো না নইবো? এতাল্লাই কি কোরআন শরীফত্তুন দলিল আনা ফরিবো না? ইত ফাইপ গারিবেল্লাই কোরআনর দলিল আইবো। কুসংস্কার কইয়েরে সমাজরে নষ্ট করি দিতে এরিল্লে কদুগ্গুন দুশমনে রসুল আছে না নাই? ইনারা সুন্নি আলেম অলে মাঠে ময়দানে কই দে, আইজ অনরা ঠিক লই দে, নইলে বেয়াগ্গুন ইতার লই যাইলো, আঁর লই যেন ঠিক কর, ইতার লই গেলও ঠিক। তো এতাল্লাই বুড়াবুড়ি অলে কই দে, কু চাঅ লইয়ু, বাঙালর ইমান বলে কচু পাতার ফানি। না, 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 এনে পড়ি গিয়ে। ঠিক। ইমাম শেরে বাংলা হুজুরর ঝিত জামাই আল্লামা হাশিমি কই দে, সুন্নি অল কোনোদিন ওয়াবির মজলিসে ন যাবে, দুশমনে রসুলর মজলিসে ন যাবে। এখন যদি তে লও ঠিক কঅ, ঘরত আইয়েরে বউবে তো ফেতেন গই গই। দুশমনে রসুলর কোনো মাহফিলে তো ন যাবে। হারাম। দুশমনে রসুলর মসজিদে নুয়াজ পড়িবে। মসজিদ ইয়ান মসজিদে দেরার। কিয়া? যে মসজিদত তিয়ারে সবসময় নবীর বিরোধিতা করে, অলি আল্লাহর বিরোধিতা করে, মসজিদ ইয়ানর হুকুম এই যে মসজিদে দেরার, ইয়ানর মধ্যে নামাজ পড়ান হারাম। আর কোনো কদে, এই তারা দোষ গজ্যে রে, মসজিদে কি দোষ গজ্যে? এইলে হয় না? আইলত ফরিবে নমাজ, রাস্তাত ফরিবে, তইও ইনর মসজিদে ন ফরিবে। হডে সুন্নি আছে দে, আধা মুন্নি বেয়াগ্গুন। ক, দরুদ শরীফ পড়, সালাতুন ইয়া। তইলে চাল্লিশে কিতাবত আছে না নাই? আছে। চাল্লিশে, চাইরদিনে, ইন কিতাব লাগদ্দে ন, 1500 বছর যিন গরি আইস্যি, ইন বেয়াগ্গিন জায়েজ গরি আইস্যি দে। এডের মানুষ শরীয়তর বাইদ্দি ন চলে। আঁরা শিক্ষিত অইয়েরে লড়ি গেইয়ি দে। আঁরা ছোট থাকতে ভাত খাইতাম বইস্যি দে, এত্তে চেয়ার টেবিল ন আছিল, ফিরাত বই ভাত খাইতাম বেয়াগ্গুন। তার বাজি তারা হইতো, "ফুত, আত বাদ দি দিও। রানরে এরাই ফেলাইলে ফেট ডঁর অই যাইব। আত বাদ দি দিয়ে খা, ফইলা লবণর মইধ্যে আঙ্গুল দিয়েরে ইক্কিনি বিসমিল্লাহ হ।" বিসমিল্লাহ দি লবণ বাজাইতাম। আঁই দে, বাজান, বিসমিল্লাহ দি ভাত খাইলে ন অয় নে, লবণ কা? হদ্দে, না ফুত, লবণত উগ্গো কি আছে? নিয়ামত আছে। কি? হদ্দে, ফেট যেত্তে খাইল্লা, এর ভুতর কিরমি যিইনে ভাত হজম গরে, ইনে যুদ্ধ গরে, এনএন গরি যুদ্ধ গরে। এ টাইমত বেশি ভাত গেলে ছিঁড়ি ফেলাইবো দে, অদ অদ যাইতো ন। এতাল্লাই লবণর ফানি ফইল্লে ফুত, কিরমি বেগ্গুন সিধা অইয়ে জাগায় জাগায় ভাত ফৌঁছি যাইবো। বুড়া বুড়ির হতা অদ ন? এতাল্লাই বুড়া বুড়ি অলে আঙ্গুলর মাথাত লবণ বাজাই বিসমিল্লাহ হইতো। ওই লবণর ফানি গিয়ে মত্তর কিরমি বেগ্গুন সিধা অই গিয়ে। আর যুদ্ধ ন গরের, ভাত অদ অদ পজিশনত ফৌঁছি গিয়ে। এ লবণ আছে না? আছে না নাই? খুয়াইশ্যে বইয়েরে ভাত খঅন, ইয়ো নাই। ভাতর বাসন টাসন বেক্কিন উইদ্দা গরি টেবিলে তেরে বেলা যাত্তমান হ তেলে হ। কিন্তু বুড়া বুড়ি অলে ভাতর ডেকসি উইদ্দা ন গরে। কিল্লাই, হাদিসত আছে, আঁই হইয়ুম ন। ইমাম শেরে বাংলা এনে এবে হাদিসর আমল গইজ্জি, মূল হাদিস যেবে ওহুদর যুদ্ধর ফরে অইয়ে দে ইয়ান আঁই হইয়ুম। ইমাম শেরে বাংলা হুজুরর বাড়ি মেহল, ফরিয়াত। এড়ে কলেরা বেরামে মানুষ মরের দে, অবাজি, কলেরার এহন চিকিৎসা ন লাগে। এহন ঘরে ঘরে চিকিৎসা, কা, স্যালাইন দিশা গরি খাইলে, মানে ফ্লাজিল মেলাজিল খাইলে কলেরা যা গই। এত্তে কলেরা বেরামর হনো দাবাই নাই দে। যেবে ডেঁইয়ে এবে অই মরি গিয়ে। এইল্লা মইত্তে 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 হালাসান্ডি ফার গোড়া লাল অই গিয়ে গই। ইমাম শেরে বাংলা হড়ে জানো নি? ইয়ার মইধ্যে বার্মা গিয়ে দে ওয়াজ গইত্তো। হেত্তে বাঙালি অল বেশি বার্মা রেঙ্গুন থাইকতো তো। ইয়ানা দুবাই শহরত, মাস্কাট, ওমান, কাতার, কুয়েত বেক্কুল যার। হেত্তে ফইসা কামাইবাল্লাই যাইতো দে বার্মা রেঙ্গুন শহরত। তে শেরে বাংলা হুজুররে ইতারা ফত্তি বছর লই যাইতো ওয়াজ গরিবাল্লাই। তে এড়ে মাইনষে কাঁদি কাঁদি হদ্দে, এতা মুলুই আনিলাম, ফারা বন গরাইলাম, ভিডা বন গরাইলাম, হনো রকমে কলেরা ন থামের। আঁরার ঘরর উগ্গা হড়ে গেল গই, ইমাম শেরে বাংলা থাকিলে এক্কান ন এক্কান রাস্তা ফাইতাম। সুবহানাল্লাহ। তে এবে আইস্যি। আইস্যি আর বেগ্গুনে বাড়ি ঘিরি ফেলি, "অ বাজান, অ বাজান, বাঁচাও, অবস্থা ভয়াবহ।" এনে নিলি, "এই, তোরা দুইজন যা। ওই আটহাজারী গরুয়ারা মাদ্রাসা আছে দে," হুজুরে নাম দি দে গরুয়ারা মাদ্রাসা, আটহাজারী মাদ্রাসা। "গরুয়ারা মাদ্রাসা দে, তুঁই উগ্গা গরু লই আয় গই, 2 মনি, 2 মনি উগ্গা লই আয় গই।" তে উগ্গারে উগ্গা হদ্দে, আর উগ্গারে হদ্দে, "আচ্ছা, গরু ছঅল বলে জরন মানা, হুজুর ইন কি হয়?" তারা হদ্দে, "তুই কেন ফাক্কা ওহাবি ফাল্লার অরা। হুজুর যেন হয় এন উনিবি দে না, এড়ে ইখতিলাফ কিল্লাই গরো?" গরু উগ্গা লই আইস্যি। গরু উগ্গা লই আইস্যি, আনিয়েরে এবে উডানত থিয়া গরাইয়ে, মুলুই অলরে হদ্দে, তোরা 10 হত ফর, কোরআন শরীফ তেলাওয়াত গর, আর গুনরে হদ্দে, তোরা চুলা টুলা তৈয়ার গর, আর কেয়ারে হদ্দে, তোরা গরুয়া জরা। তে হদ্দে, লসি লই ফেলা, লসি লই ফেলা। হদ্দে, হুজুর, ন যাইবো গই? হদ্দে, না, লই ফেলা। গরুত্তু লসি লই ফেলি। অন, অন, চাইর ঠ্যাং চেগারাই গির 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 কাঁফের গরু ইবে। হুজুর যেত্তে ঢাগে গিয়ে, ধরত গরি গরু ইবে লুডি গিয়ে। আর জনে হদ্দে, উডো খুন্দর, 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 উডো। ফিডি দি ধরম ফইত্তো না খুন্দর। হুজুরে বিসমিল্লাহ আল্লাহু আকবার দি জরাই, জরাই রান্না বান্না গরি ফেলি। তে আর জনে হদ্দে, হুজুর। হদ্দে, ন মাতিস, ফরে হইয়ুম বিয়াগ্গিন, ন মাতিস, রান্না বান্না গর। রান্না বান্না গইজ্জি, ফাতিয়া দি হুজুর ডেকর সামনে আইয়েরে এক্কিনি গরি ডেকরে উইদ্দা গরি এদ্দুর, ফাতিয়া দি দে থিয়াইয়েরে। ফাতিয়া দি হইয়ে দে, মেহলবাসী যেত্তা আছে, বেগ্গুনর ঘরত্তুন ডেকসি ফাতিলা আইনতো হ, এত্তুন তবরুক দে, কলেরা অইয়ে দে ইতারাত বন্ধ অই যাইবো, আর ন অইয়ে দে ইতারাত অইতো ন। সুবহানাল্লাহ হ। ইমাম শেরে বাংলা হয়। হদ্দে, আচ্ছা, মেহল গোডা দ দিতাম হর, 2 মন আন্তাজ গোস্ত, কেনে অইবো ইয়া? আর জনে হদ্দে, তুই ওহাবি ফাল্লার। তুই আর নইলে হুজুরে হই দিয়ে উনি আর এক্কান কা হস। বেশি চিন্তা গরন ভালা ন। এ ডেকর উইদ্দা ন গরে, তোরা তোরা গরি দি দে। গোডা মেহলবাসীরে দি, যেতক্কিন গোস্ত আছিল ডেগত, এতাই ন দ ধরো গিয়ে। নারায়ে তাকবীর, নারায়ে রিসালাত, নারায়ে গাউসিয়া, ঈদে মিলাদুন্নবী, হায়াতুন নবী, আহলে সুন্নাত ওয়াল জামাত, হযরত আলহাজ মাওলানা আবুল কালাম বয়ানী সাহেব। সৈয়দনা আমির হামজা রদিয়াল্লাহু তাআলা আনহুরে টুকরা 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 গইত্তে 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 70 টুকরা গইজ্জে। আল্লার নবী লাশ তোয়াইয়ে আনিয়েরে টুকরা বিয়াগ্গিন বাজাই বাজাই দি, সুন্দর গরি ডাঁডো গরি কফন দি বাঁধি দফন গইজ্জে যে, এহনো 15 আত লাম্বা অইবো কবর শরীফ ইবে, হযরত সৈয়দনা আমির হামজার, ওহুদর ফারর কিনারে। তই হুজুরে বেশি কাইন্দি। তো ফজর নমাজ ফড়ি তিন দিন উফর যুফরি জিয়ারতত গিয়ে হুজুর। মসজিদে নববীত্তুন 3 মাইল ফথ। আঁডিয়েরে গিয়ে দে, উঁয়ারে সাহাবা অলও গিয়ে। তিন দিন উরঅরি গিয়ে। চাইর দিনর দিন উট লইয়ে, ভেড়া দুব্বা লইয়ে, ডেকসি ফাতিলা লইয়ে, রান্না বান্নার সরঞ্জাম বিয়াগ্গিন লইয়ে। এলা সাহাবা অলরে হদ্দে, সাহাবা, উট জবে গরো, ছঅল জবে গরো, দুব্বা জবে গরো, রান্না বান্না গরো, আর কেয়াই 10 ফরো, আর কেয়াই মিলাদ কিয়াম ফরো। বেগ্গিন শেষে আল্লার নবী ইক্কিনি গরি ডেক খোলাইয়েরে ফাতিয়া দি, থিয়াইয়েরে ফাতিয়া দি হদ্দে, এলা খাবাইতে থাকো, এলাহা বাইতি থাকো। সাহাবা ফুছ লইল্যে দে, রসুল, ডেক উইদ্যা গইল্যে কি অইবো? হইয়্যে দে ঢাকনা উইদ্যা গরি ফিলাইলে বরকত যাইবো গই। এতাল্লাই বরকত থাইবাল্লাই ঢাকনা অদ্দক উইদ্যা গরিবা দে। এই হাদিসর আমল গইত্যো যাইয়েরে ফুরানা বুড়া বুড়ি মুরুব্বি অক্কলে যতক্ষণ ভাত বাইজ্যে ডেকচিত্তুন উইদ্যা ন গরে, আদ্ধান আন্দাজ উইদ্যা গরি হাড়ি দিয়েরে ভাতেত্তুন গুতাই গুতাই লইয়্যে দে, উইদ্যা ন গরে, কিয়া উইদ্যা গইল্যে বরকত যাইবো গই দে। বড় গরি হঅ, সুবহানাল্লাহ। আইজ্যা দেশ বিদেশত্তুন আই, আমেরিকাত্তুন, লন্ডনত্তুন, এ লেন্ডার গুষ্টিয়ে যিন দেইক্যে ইন আমল গরের, আঁরা তো টেবিলর মাঝে বেগ্গিন উইদ্যা গরি দি। অয় নে? তই আঁরা হাদিসর উঅরে আমল গরি। যিন কিতাবত আছে ইন কুসংস্কার হঅ, আর আমেরিকা লন্ডন ইয়লর সোঁয়াসা, ইন সংস্কার, ন মুলই? এতাল্লাই শাররুশ শারারে শারারুল উলামা, খাইরুল খিয়ারে খিয়ারুল উলামা। জাহান্নামী দল অইয়্যে দে ফইল্যা নম্বরত মুলইর দল, আবার বেহেস্তি অইয়্যে দে মুলইর দল। কিল্লাই, মুলই ন থাইলে শরীয়ত তাজা থাইক্তো ন, থাইবো না, থাইবো না। আক্‌দ হনে ফরাইবো, জুমা হনে ফরাইবো, মাদ্রাসাত ফোয়ারে কিতাবর এলম হনে দিবো? দ্বীন ধর্ম ধরি রইয়্যে দে আলেম অক্কলে। আবার হদুন জালেম অইয়্যে আলেমর নামে, ইউনর মুখত মাঝে সব সময় মিলাদুন্নবী কুসংস্কার, এই কিয়াম হয় যে জুলুস কুসংস্কার, চাইর দিনে চাল্লিশে কুসংস্কার, বেগ্গিন কুসংস্কার। সংস্কার এক্কানও নাই। কিন্তু কুসংস্কার হইবাল্লাই আঁরার সামনে ন আইয়্যে। আঁরার সামনে ন আইয়্যে। বাদ দি হইবো দে, দেইবা দে খালি বাদ দি আর সমালোচনা, চার দোয়ানত, চার দোয়ানত চলিবো। গাইল দিয়ে হইবো দে। কিয়র গাইল দিয়ে? আঁই কিয়রে খানকির ফুত ডাকি নে? তো গাইল কিয়র? দুশমনে রসুল। ইমানদার হিসাবে থাকো, ভাল মুলই ফরক ন গইজ্যো। উগ্গা ভাল মানুষ মরি গিয়্যে, সুসিক্যা কালা। গোসল গরানর ফরে চেহারা ইয়ান হাসিয়া লই দে ডলি। তই উগ্গা উগ্গা হদ্দে ফাতেমার বাপ ফইল্যা বঅর এবাদত বন্দেগি ন গইত্যো। চেহারা কেনে ডলি লই দে ডলি? হদ্দে ভাই, হাজার অইলেও ইমানদার নয় নে? হাজার অইলেও কি? ইমানদার নয় নে? ইমান ইয়ান তোর দৌলত। ইমানর লই আমল থাকিলে নূরুন আলা নূর, তবকা বাড়িবো দে। কিন্তু বেহেস্ত ফাইবাল্লাই ইমান শর্ত, বেইমানল্লাই বেহেস্ত নাই। বেইমানল্লাই বেহেস্ত নাই। ইমানদার মারা গেলে, বাবানে মাফতুহানে মিনাল জান্নাহ। আল্লার বলে হবর দিয়েরে আই ফেলাইলি, 40 কদম আই ফেলাইলি, এ ফেরেস্তা অক্কলে জন্নতর লই দুইয়ান রাস্তা গরি দিবো, রাস্তা। হইদ্দে তুই এক দুয়ারে খুশিয়ে বেহেস্ত যাবি গই। বেহেস্ত বেড়াই টেড়াই আইয়েরে হবর যে তাইসে, দেখের দে হবরও বেহেস্ত, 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 হবরও বেহেস্ত। এই কেয়ামত ফইজ্যন্ত আরেক্কান বেহেস্ত ফাইবার আগে ইমানদারর এই হবর ফইজ্যন্ত আল্লায় বেহেস্ত ফরিণত গরি দে। কিন্তু আঁরা হইদ্দে, আঁর বাফর হবরত 30 ফুট ফানি গলইয়্যে, আঁর বাফর হবরর উদ্দি বটগাছ ছড়ি চিবি ধইজ্যে, ইন আঁরা হইদ্দে। তোঁয়ার বাফ এন হাম গরি গিয়্যে দে, নবীর আশেক আছিল দে, ইবার হবররে বেহেস্ত বানাই দুনিয়াত্তুন গিয়্যে গই। এতাল্লাই অলি আল্লার দামানত থাকিবেন। আঁই অনরারে অনুরোধ গইজ্যুম, হজরত মনশাহ আউলিয়া রহমতুল্লাহ আলাইহির মাজার সংস্কার গরিবেন, গায়েবত্তুন অই যাইবো গই। রাস্তাও এক্কানা সংস্কার গরিবেন, ফঁথর মাঝে এক্কান সুন্দর গরি গেইট গরিবেন। ইয়ান এই এলাকার মানুষর লাই গৌরব। ও অনরার বাড়ি হডে? হজরত মনশাহ আউলিয়ার বাড়ির ঢাকে। ঠিক নে? আর ফরিচয় দিবাল্লাই আর কিছু লাগিবো না। তই ইবারে জলবত জীবন ভর বেফরি রই দেরি। কিন্তু অনে এজাজত লঅ না। আলেম ওলামা দিয়েরে, বুজুর্গ আলেম ওলামা দিয়ে এজাজত লঅ না। আজিয়া আঁরা সাদেক শাহর মাজার গইজ্যি দে, এই মাজারর কারণে এক্কান দাখিল ফইজ্যন্ত মাদ্রাসা চলের, মসজিদ চলের। কালু শাহর মাজারর উছিলা দি ফাজিল ফইজ্যন্ত এক্কান মাদ্রাসা চলের, মসজিদ চলের। এই অলি আল্লাহ ইবার উছিলা দি, দেইবা দে নে, আর কামাল সাব তারা যদি এক্কান মাদ্রাসা গরে, দেইবা দে কে জাগা দি ফেলার, কে বিল্ডিং দি ফেলার। কিয়া? এই গুরা গুরা ফোয়াইন যদি কামাল সাব তারা ধরি ন রাইক্তো, এউন ওহাবি অলে নিতো গই, নিতো গই না ন নিতো গই? তই এর বাদ্দি ফিডি ফিডি হইতো দে উরস খাবি নি, উরসর তার যাবি নি? আর আঁরার গুনরে লাইন ধরি থিয়া গরাইয়েরে কি হঅর? सबसे औला, সবসে अपने मौला का प्यारा हमारा नबी दोनों। सबसे। আঁর নবীরে ডাকের না, আর গুরা ফোয়া অলে, এ মাসুম বাইচ্চা ইউনে আইয়েরে নবীরে ডাকিবো, সিরা বুগুল লই, কোরআন শরীফ বুগুল লই বাড়িত্তুন বাইরে আইসতে বলে, এলাকার মাজে যেদুগুন কবর আছে, يرفع العذاب تلك القرية 40 يوما. ওই গেরামত যেদুগুন কবর আছে, সমস্ত কবরর আজাব বলে 40 দিনর লাই খোদায় মাফ গরি দে দে, এই মাসুম বাইচ্চা অলে সিরা, কোরআন শরীফ বুগুল লই আইলে। এবে এই উদ্যোগ লইয়েরে গইজ্জি বুলি, সুন্নি নুরানি বোর্ডত্তুন এজাজত লই জামিয়ার আদলে। এত্তুন ফরিলে ফোয়াইন জামিয়ার যে টিকি যিবি গই। কিল্লে? জামিয়ার নেসাবি নালি দিয়ে। আঁর মুর্শিদে করিম হুজুর আল্লামা তৈয়ব শাহ হুজুর কেবলা, এই যে বছর যিবি গই, ইয়ার আগর বছর, এই নঈমী সাব তারা বিয়াউন ডাইক্কি। জামিয়ার বারান্দা, মসজিদর বারান্দা বিরাট আছিল। তে হদ্দে, এই একদল ওয়াহাবি বানো, একদল সুন্নি বানো, কিছু কিছু বিষয়র মোনাজারা বাজাই দো, আঁই এক্কানা উনি। তে মোনাজারা গত্তে গত্তে গত্তে, অথচ বিয়াউন জামিয়ার ফোয়া, কিছুক্ষণর লাই ওয়াহাবি অইয়ে দেরি। এডে ওয়াহাবি জিতি গিয়ে, সুন্নি উঠি গিয়ে। হুজুরর চেহারা মলিন অই গিয়ে। চেহারা যেত্তে মলিন অইয়ে, ডরে কেঅ মাতি ন ফারের। নঈমী সাব হুজুরে, হুজুর, আঁরা বউত মুশকিলত ফইজ্জি। সরকারি নেসাব ফরাইতাম যাইয়েরে আঁরার ফোয়া ইক্কে দুর্বল অইয়ে। আঁরা সরকারত্তুন বেতন খাই। তে হুজুর কেবলা হদ্দে, نعیمی صاحب، دیکھو، آپ لوگ قرآن پڑھاتے ہیں، حدیث پڑھاتے ہیں، تفسیر پڑھاتے ہیں، لیکن آپ کے بعد کون پڑھائے گا قرآن اور حدیث؟ ٹھیک ہے، سرکار سے تنخواہ لیتے ہو، لے لو، سرکاری نصاب بھی پڑھاؤ، لیکن اس پر اور بھی فنونات اضافہ کرو اور جامعہ کی مدرسین اور محدثین کو کافی تنخواہ دیا کرو، کیونکہ دوسری طرف نظر اٹھا کے نہیں دیکھے۔ হুজুরে হদ্দে ফনুনাত, ফনুনাত মানি উর্দু, ফার্সি, নাহু, সরফ, বালাগত, ফাসাহত, যিইনর দ্বারা শক্ত আলেম অয়। এডিল্লা কিতাব ইন ফরো। যেট্টা শিক্ষক সরকারি, এট্টা বেসরকারি শিক্ষক লাগো, বেতন জামিয়ে দিবো, জামিয়েরে বেতন আল্লাহ রসুলত্তু আঁর বাজানে খুজি লই। সুবহানাল্লাহ, সুবহানাল্লাহ। জামিয়ার ফোয়া অলে মাইগদো ন যায়। ওয়াহাবি অলর গুন তো বাজারত গেলে গই, তোরা বাইয়ুনর লাই, তোরা মুলুর লাই, তোরা আলুর লাই। জামিয়ার ফোয়া মাইগদো ন যায়। গাউসিয়া কমিটির ভাই অলে বাদশার মতো টেঁয়া লয় দে। টেঁয়া লইতো গেলে কিয়র এট্টা চা ছাড়া আইস্তো ন দে, ঠিক না বেঠিক? টেঁয়া লত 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 টালাই ফেলাই দে। এক্কান জামিয়া দিয়া 250 জামিয়া চলের, সমগ্র বাংলাদেশত 250। বড় গরি হঅ সুবহান। নারায়ে তাকবীর, নারায়ে রিসালাত, হযরত আব্দুল কাদের জিলানী, মুহাদ্দিস দেহলভী, হযরত খাজা মঈনুদ্দিন চিশতি, শাহেনশাহে সিরিকোট, জিন্দাবাদ। কমিটি বাংলাদেশ, জিন্দাবাদ। আহলে সুন্নাত ওয়াল জামাত, জিন্দাবাদ। তই অনারারে বুঝাইতাম চাইর দে, এলম আছে জামিয়ত। এই জামিয়ার আদলে যে নেসাব আছে, এই নেসাব আঁর কামাল সাব আনি দাঁড় দেখাই, কত জন আঁরা ক্লাস এবে বাড়িবো, এবে বাড়ানো ঠিক কম। চাই হদ্দুল্লত বাড়াইত ফারি। আল্লাহ যদি ঘরর ব্যবস্থা গরে, জাগার ব্যবস্থা গরে, তইলে এই হিসাবে তেঁইরে সহযোগিতা গরিবেন অনরা বেগুনে মিলি। ফাইল্লে আঁর মনসা শাহ হুজুর কেবলার মনসা বাড়ির ফাশে যদি হনঅ মাদ্রাসা বাঁধিবার জাগা থাকে, বেশি কবুল অইবো, হুজুর বেশি খুশি অইবো। একবারে এই মাইজখান মাদ্রাসা সুন্দর গরি গরি দিলি, এই জামিয়ার আদল চলিবো। আর আঁরার এই গুরো গুরো ফোয়া দুশমন রসুল অলে নিতো ন। নিতেইলে এই ছোড খালে ব্রেন ওয়াশ গরি দিলি, ইতারে আর সুন্নি বানানো সম্ভব অইতো ন। ঠিক, ঠিক, ঠিক। এতার লাই ফোয়াছা ধরি রাইবার লাই, ছোড ফোয়া অলরে ব্রেন ওয়াশ গরি দিবো দে এতার লাই, ইতারার হাম অইদ্দে জাগায় জাগায় ঘর ভাড়া গরি গরি ফোয়া ফরন। এতার লাই আঁরার সুন্নি অলে, আঁর জুবাইর সাবরে আল্লায় রহমত গরক, তেঁই নিজর চঁরিয়ান ফর্যন্ত ছাড়ি দি, সুন্নি নুরানি বোর্ড খুলি, সমগ্র চট্টগ্রামত হয়েক হাজার মাদ্রাসা এহন দি ফেলিয়ে। ওয়াহাবি অলর লাই এটম বোম্ব অই লইয়ে, বয়ানী সাবর ওয়াইজ ন লাগের আর, সুন্নি নুরানি বোর্ড ইয়ান এটম বোম্ব অই লইয়ে। হদে, আঁরা যিয়ান নুরানি হইয়েরে সুন্নিরে ধোঁকা দিতাম চাইলাম, ইয়ান আর ন ফারের। ইতারা নুরানি হইলে নূর অইবো না? ইতারা ফান খাইতে জর্দা ইনরে নুরানি জর্দা হয়। অয় না? মানে আতাশটুয়ো কুড়ো দিয়েরে বেড়া দিলে ইয়ান নুরানি মাদ্রাসা। কিন্তু যিবা আঁচা আঁচা নূর, এই নবীরে হদ্দে মেডি। ঠিক না বেঠিক? নবীরে নূর হইবিল্লা রাজি নাই, মাদ্রাসারে নূর হইবিল্লা জর্দা খাই দি নূর। ন দেহো, ফত্যেক ওয়াহাবির গালর মাঝে নুরানি জর্দা খায়, একবারে ঠোঁডরে বুলবুলির ফড়ি ডইল্লা গরি আছে। বুঝছো? ইউনে। অডা, এত নুরানি কিল্লে হস? তোরার গালর বাস দূরে বেলেইও, নকল অইলে নকলেরই থ, নূরর আসলে অনর পরে। আর আসল নূরর আসল অইলি, জাহান্নামে নতি জন্নতি অই যেতি। ঠিক না ঠিক? তেই নুরানি কয় সুন্নিরে দুই খাত ফেলাই লইয়ে এরে কদে মেজানত ন যাবি, ওরসত ন যাবি, 4 দিনে ন খাবি, চাল্লিশে ন গরিবি। এইন কই কইয়েরে গুরা গুরা ফোয়ার ব্রেইন ওয়াশ গরের। আল্লাহ তৌফিক দিয়ে দে, মাওলানা কামাল সাব তারা সুযোগ অইয়ে বুলি এক্কান মাদ্রাসার ব্যবস্থা গইজ্যে। আঁই ওয়াইজে আলেম, আঁর দ্বারায় আইজো অনে দেখেন মাদ্রাসা ন অয়। এরে আঁরার এলাকার যা মাদ্রাসা অইয়্যে, বেগিনত মোটা অঙ্ক দানও গজ্যি, ইন বেজ্ঞিন কমিটিত আছি, খাটনি দির, কিন্তু নিজে এক্কান মাদ্রাসা ন গরি, ন ফারি দে, আঁই একজন হুইক্যা গইজ্যুম, সংসারর চাপ, ওয়াইজর চাপ, মাদ্রাসার চঅরি, একটা মিনিট রেস্ট নাই। খালি দুই দিন বাঁশখালীত্তুন আইস্যি দে 3:30, রাইতর 3:30 রাঙ্গুনিয়া। মাইক দিয়ে 11টায়, দিবে কইছে 10টায়। তো 1টা পর্যন্ত ওয়াইজ ন গইল্যে মানষে কঅর, কঅর কি আঁরে? তই যাইতে যাইতে 3টে। তই ঘুম কডে, ফজরর চঅরি। প্রিন্সিপাল স্যাররে কই দে, "হুজুর, আঁরে খালি ইক্কিনি ছুটি দঅ না।" হদে ফারি আই, আইয়েরে 2 ঘন্টা অইলেও গরো, তারফর যাইও গই। তইলে মিন্যুত অর, বয়সে আর চাপ সইজ্য গরি ন ফারে। বয়সর কারণে আর চাপ সইজ্য গরি ন ফারের। তারফরও ঘড়ি চাই ওয়াইজ ন গরি। ওয়াইজ গজ্যি, 2 ঘন্টা গজ্যি, দুইজন বইলে 4 ঘন্টা গজ্যি। আল্লাহ গরে হুজুরে দোয়া গইজ্যে, হুজুরর মাজারত। তো অনরা দোয়া গরিবান, আঁই অনরারে দোয়া গরির, সবসময় ভালা কাম গরিবান। আল্লাহর কাছে কইবে দে, "আল্লাহ, আঁই কেউঅর ক্ষতি গইত্যাম ন, অন্তত পক্ষে লাভ গরি ন ফাইল্যেও আল্লাহ, আঁই কেউঅর ক্ষতি গইত্যাম ন।" এন কই নিজেরে শুদ্ধ গরি চলিলে, আল্লায় আসমানি বালা, জমিনি বালা, হাওয়াই বালা, বেগ্গিনত্তুন অনরারে হেফাজত গরি, ইমানর সাথে তলব গরি, মর্দে মুজাহিদ ইসাবে ইমানদারর কাতারত তুলি দিবো, বড় গরি কঅ সুবহান। আঁরা এন ছাঅল অই দে, বাফর ফিছে দি লাড়ে দে। ফোয়া অইয়েরে বাফর ফিছে দি কি দে? আঁরা তো ভালা মানুষ আঁরা। ফোয়া অইয়েরে বাফর ফিছে দি লাড়ে দে, আঁরা। আঁরার এডে উগ্গা বাফরে হম মাইজ্যে দে, এডে দি আঁই ওয়াজ গরির নি দামার আট, বুড়া অইবে সমাজর বাছা মানুষ। কান্তে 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 চোগুর ফানি ফরের। ওয়াজর শেষে হইলাম দে বা, তুই এত কান্দা কান্দিলি কিল্লাই? হদ্দে দুরে অইছো। হোফ অইবে গলে গুদি হামারত মাঝে হাডি ফেলার দে সম্পত্তি ন দে বলে বাফরে। তারা মানুষ অইল নে কি? বাফর ফিছে দিয়ে লাথি দে। কন আর সাচ্চা ইবে, সাচ্চা বা ন? আঁসতে সময় গোস্ত ছিরি দেবার। আস্তাগফিরুল্লাহ আল-আযীম। এই সমস্ত জানোয়ার, জালেমত্তুন আল্লায় আঁরারে হেফাজত গরক, আমিন কঅ। আল্লায় আঁরারে হেফাজত গরক, আমিন কঅ। এই দেশত উগ্গা ভালা আলেম ওলামা থাইলে দেশর উন্নতি। হুজুর ইবে ফুরা এই ফটিয়া বেড়াই বেড়াই ওয়াজ গরে। আর মাওলানা কামাল সাব তারা শায়েরে আহলে সুন্নত। আবার ভালা আলেম, জামেয়ার স্টুডেন্ট, ইউনুরে লই সমাজর কেনে উন্নতি গরিবে, বা আর মনসা বাবাজির কেন গরি আর কেন সংস্কার গরিবে, ইবার উসিলায় এক্কান ফাজেল মাদ্রাসা চলিবো, ফাজেল মাদ্রাসা, মসজিদ অইবো বিরাট সুন্দর সুন্দর, এলাকা আরো সুন্দর অইবো। এই এলাকার মাইনষর লগে মাইনষে আত্মীয়তা গরিবাল্লাই খুশি অইবো। কইবো দে আঁই আঁর ফোয়াল্লাই বউ আনি দি হযরত মনসা শাহ রহমতুল্লাহি আলাইহির মাজারর পাশত্তুন। বড় গরি কঅ সুবহানাল্লাহ। আল্লাহ অনরারে হায়াতে তৈয়বা দান গরক। এই অনুষ্ঠান প্রত্যেক বছর জারি রাখিবেন, যদি পারন মেলাইন তুলি দিবেন। না, বলে এডে মেলা নাই, মেলা বই দে ডেঁডা হঅলে কীর্তন গায় দে এডে, ডেঁডা হঅলে ফালতু গরে দে এডে। ওরস শরীফত কিয়র মেলা, খবরদার, আগামী বছর আনিবি অইন লাগাই দিয়ে ফুরি ফেলিম। আতালা দি তারা তো চাঁদা লয় ফানলার। দোয়ানদার অলত্তুন চাঁদা লয় ফানলার। নইলে মেলা কি আবার? মেলা শরীয়তত আছে নাকি? তই মেলা কি? মেলা টেলা তুলি দিবেন। শরীয়ত সম্মত ওয়াজ চলিবো, ভালা ভালা আলেম অলে ওয়াজ গরিবো, মিলাদ কিয়ামর পর তবরুক বিতরণ গরিবেন। ইনশাআল্লাহ, আল্লাহ ইনর বরকত দি, অনরা ফুজি লইয়েরে বুক জুড়াইত আইত ফারিবেন। ভিডা বাড়ি সোনার ঘর সোনার বাড়ি অইবো, জটিল কঠিন বেয়ারামত্তুন আল্লাহ শেফা গরিবো। আল্লাহ বেয়াগ্গুনরে হায়াতে তৈয়বা দান গরক।